অ্যাকশন। হুনো জলিল মিয়া, জাগা জমিন বেচিয়া আর যৌতুক দিয়া কিতার লাগি ফুরিরে বিয়া দিতায়? আমরা যে মেম্বার মামা আছইন, তাইন কিন্তু তুমার বড় ফুরিরে পছন্দ করইন, বুঝছো নি? তাইন টাইন যদি তুমি বিয়া দিলাও, তে কিন্তু তুমার যে ঝাই-ঝামেলা আছে, ইতা সবটা তো তাইন দেখবোই। আর গেরামো যা বেজাল আছে, ইতাও দেখবা। উল্টা আরো অ্যাকশন। হুনো জলিল মিয়া, জাগা জমিন বেচিয়া আর যৌতুক দিয়া ফুরিরে কেনে বিয়া দিতায়? আমরা যে মেম্বার মামা আছইন, তাইন কিন্তু তুমার ফুরিরে পছন্দ করইন। তাইন টাইন যদি তুমি বিয়া দিলাও, হুনো তে আমার কথা, গুসা করিও না। তাইন টাইন যদি তুমার ফুরিরে বিয়া দিলাও, তুমার যে ঝাই-ঝামেলা যেতা আছে, জাগাও বেচা লাগের না, জমিনও বেচা লাগের না, উল্টা তাইন তুমারে আর উল্টা জাগা জমিন লইয়া দিবা বা। আর টেকা পয়সার লাই কুনু অসুবিধা অইলে তাইন খিয়াল রাখবা। আর গেরামো যা ঝাই-ঝামেলা আছে, হ্যাঁ, ইতা ঝামেলা আছে তো, ইতা ঝামেলা তাইনউ শেষ করি দিলাইবা। আমার কথা হুনো, আমি যেলা কইছি, আমার কথাটা রাখো, লাভ অইবো। হুনো শামীম মিয়া, আমার ফুরিরে, জাগা জমিন, বাড়িঘর যদি বেচা লাগে, তাও বেচিয়া আমি আমার ফুরিরে বিয়া দিমু। তবু হতিনর ঘর করতে দিতাম না। আচ্ছা, আচ্ছা, ঠিক আছে, তুমি বুঝো, আজকে না অয় এক সপ্তা পরেউ বুঝিয়া আমারে জানাও, বুঝছো নি কিতা? আমি আর জানাইতাম কিতা? আমি ইতা হতিনর ঘর করতে দিতাম না। অ্যাকশন। হুনো জলিল মিয়া, ই জাগা জমিন বেচিয়া যৌতুক দিয়া কেনে ফুরিরে বিয়া দিতায়? আমরা যে মেম্বার মামা আছইন, তাইন কিন্তু তুমার ফুরিরে পছন্দ করইন। আর তাইন টাইন যদি তুমি তুমার ফুরি বিয়া দিলাও, তে তুমার ই জাগা জমিনও বেচা লাগের না, উল্টা আরো তাইন জাগা জমিন কিনিয়া দিবা বা। আর গেরামো যা ঝাই-ঝামেলা আছে ইতা, ইতাও তাইন মাইরা দিবা। দেখো। হুনো শামীম মিয়া, আমার ফুরিন্তরে সুখী করার লাগি জাগা জমিন কিতা, ভিটা বাড়ি যদি বেচা লাগে আমি বেচমু, তবু হতিনর ঘর করতে দিতাম না। আচ্ছা, ঠিক আছে, ঠিক আছে, তুমি গুসা করিও না, এক সপ্তা বুঝো। বুঝাবুঝির কিচ্ছু নাই, বুঝাবুঝির কিচ্ছু নাই, আমি হতিনর ঘর করতে দিতাম না। Okay. Five, four, three, two, one, zero, zero, action. হুনো জলিল মিয়া, ব্যাপারটা কিন্তু তুমি বুঝিও, না পরে কিন্তু তুমি বিপদো পড়বায় কইলাম। বিপদ কিতা, বিপদ কিতা? বিপদো তো এমনেউ আছি আমি। আর বিপদ দেখাইতায় কিতা তুমি, যাই? আমার ফুরিরে বলে, যাও, হতিনর ঘর। আচ্ছা, আচ্ছা, বুঝো। ভালা করি বুঝো বা। ও শামীম। হ্যাঁ? জলিল মিয়া গেলগি কেনে? অ্যাকশন। কিতা বে শামীম, জলিল মিয়া গেলগি কেনে? বুঝলাম না কিচ্ছু। মামা, তারে আমি বুঝাইয়া কইছলাম, হে যে তেরা তেরা মাতের, ইতা হুনলে আপনার গুসা উঠি যিবো। বুঝছি, আমি আবুলর মাথা গরম করিলিছে। ইগুরে কাম লইতাম অইবো একটা, এক কাম কর, চলো, আয় মাথাত পানি দিতাম অইবো। অয় মামা, একটা কুন্তা করা লাগবো তারে। আটো মামা। ওকে, আও। অ্যাকশন। কিতা বে শামীম, বুঝলাম না, জলিল মিয়া গেলগি কেনে? আর বা, আমি অত করি কইলাম, এরপরে বেচারা গেছেগি। কেনে, তুই ভালা করি বুঝাইয়া কইছত না নি? আমি বুঝাইয়া কইছি বা, কিন্তু আমার বুঝ মানের নি, আরো উল্টা উল্টা মাতে আমার লগে। কিতা কস? অয়, অয়। বেটার অত সাহস নি? একটা কাম লইতাম অইবো। আমার আবুলর মাথা গরম অইছে। পানি দিতাম অইবো মাথাত। তুমার লগে তো মামা আমার মাথা আরো বেশি গরম অইছে বা, বুঝছো নি? আমার মাথা আরো বেশি গরম অইছে রে বাবা। অ্যাকশন। ও লুকটা তান মুখা দেউকা, নিশ্চয়ই লুকটা তান দিকে দেউকা। লুকটা ওখানো। অ্যাকশন। আপনে এক্সপ্রেশন দিয়া ডায়লগ দেউক্কা, মানে মনে মনে। আমি তাতে আমার হতিনর ঘর করবার লাগি দিলাম। হ্যাঁ, ডায়লগ না। নিকু যখন মিউট করলি। মেম্বার বনো, তাই বলে। আমি যে এক্সপ্রেশন দেই। আচ্ছা, সমস্যা না, ও শট পাইলি। ওকে। ওকে। দাও, কাকি আপনি